Shalom, e pache le Devleski te avel pe savorende. Te sfintsol tumen. Kongodi akana avel andre pe kado programo kai avel tumenge katar e Biblico Romani International Škola, o Del te sfintsol tumen savoren, hai e pache le Jesusoski te avel pe tumende, pe tumari familia, pe tumaro traio. Hai o Del te sfintsol savoren, kongodi dikhela akana ando recording. Kamav te phenav willkommen san pe kado programo kai avel tumenge katar e Biblico Romani International Škola, BRIS. Kado programo bušol Good News. Hai si special thodino katar e servitora anda Nyamtso, kai dam ame duma le phralentsa kai sam phangle kai kadi škola BRIS. Hai kamlam te nakhas ži kai Pentecost, ži kai Rusala, svako djes te anas e manušenge ek laši viasta pa Jesus Kristus. Haleluya. Hai vorta akana avilan pe jek lašo than, kamav te phenav tuke, phrala, pheio, ke pe kado than si le Devles jek laši viasta tuke. Ek laši viasta amborim che žuvlake, che muršeske, che šavenge, che dadeske, cha dake. Hai manglemas, kote kai san akana, te akharen tumare familien andre kai kado live streaming, hai kamen, manglemas te žutis ma, muro kuch phral, tu kai san amborim servitoro, kai san manuš kai prinžandan aba le Jesusos. Te akhares manušen andre, manuš kai inke chi žanen kon si o Jesus, kai chi žanen inke pa Kristo. Ke kamav te phenav tuke ke o Kristo chi parudjilas de 2000 berš, sa godo lo inke derselbe. Sa godo lo the same, de 2000 berš chi parudjilas. E vorba le Devleski phenel, o Kristo arachi, adjes hai pe kanagodi mindik sa vo, chi parudjol. Sfintsol tume o Del, hai e pache le Devleski te avel pe tumende, pe sa le Rom, pe sa le phral kathe. Sfintsol tu o Del direktno, muro kuch phral David anda Paris, sfintsol tu o Del. Kongodi del andre, te sfintsol tume o Del. Michael, sfintsol tu o Del. O Del te sfintsol tumen. Manglemas, please, te akharen manušen andre te šai astaras kai kado programo. Adjes si ma ek vorba, ek message manušenge, ek vorba, ek Botschaft, ek laši viasta le narodoske. Hai manglemas te žutis ma, muro phral, te žutis ma, muri phei, te pherdjol kadi soba katar e manuš, te aven manuš te ašunen, te trades pa Messenger, ande Gruppen, ande cho grupo, te trades manušende kai žanes le, te šai ašunen kadi vorba e Devleski. Aleluya. No, manglemas mai data te hulaven, te šai astaras, ke adjes si ma ek vorba katar o Del o žuvindo, special tuke phrala, tuke pheio. No te sfintsol tume o Del, kongodi avel andre. Kado programo, mai data kamav te phenav tumenge, avel tumenge special katar e Biblico Romani International Škola BRIS, katar e servitora kai losardam ame e phral anda Germania, anda Nyamtso, te nakhel svako djes jek servitoro hai te anel ek laši viasta le manušenge pa Jesus, aleluya. Hai adjes sar pelas vorta pe mande, adjes manglas o Del o žuvindo te nakhel pa mande kai chiro traio, muro kuch phral. Ke vorba e Devleski phenel, kon ašunela tumende si te ašunel mande. No adjes manglemas, adjes tu šai dikhes man sar persona, numa e vorba kai me anav tuke adjes nai muri, e vorba si katar o Del o žuvindo, kamel te pherel cho traio, kamel te barvarel cho traio, kamel te sfintsol cho traio, che familiako, ando nav le Jesusosko, aleluya. No mai data kamav te phenav willkommen san, hai hulaven mai data, please, mangav tumen ando nav le Jesusosko, ke kamas te astaras, hai te astaras, in Jesu Namen, aleluya. Sfintsol tumen o Del. Hai kote kai san, manglemas chaches te šai birisa, te phandaves che jakha mantsa, te žas ando rudjimo, te šai del o Del duma adjes ke amaro traio. Gazda amaro Del, adjes avas angla tute te naisis tuke, Raia, pe kadi laši vriama, Devla, kai dan ame, Devla, te hulavas le manušentsa pa kado channel, Devla, pa kado kanalo, Devla, chi laši viasta, Devla. Devla, chi vorba si te pherdjol, Devla, ke trubul te žanen sako jek, Devla, ke tu san o Rai, tu san o Del, hai tu phendan, Devla, ži kin tu avesa palpale, Devla, trubula te žal cho gospel, cho Evangelium, pe štar koltsura la lumiake. Adjes mangav, Devla, te trades, Devla, kai le manuš, Devla, kote inke kai šoha chi ašunde pa tute, Raia. Sfinto Duho, puter tu, Devla, e vudara manušenge. Akhar manušen andre, tho manušenge po ilo te akharen manušen andre, in dem Namen Jesus, Sfinto Duho. Serviv tu pa sakone jekheste, Devla, vi pa mande, Raia, ai naisiv tuke, Devla, in the name of Jesus, nais tuke, Raia. Hallelujah. Nais tuke, Raia. Amen. No o Del te sfincol tumen, ai savoren, sa mure phralen, sa mure pheian, kon godi akana avel andre, manglemas chaches. Gado video te hulaven, ke les te mukas andre, ai te traden, manglemas te traden les vi kai mai but manush kai inke chi prinjande le Isusos. Ke si ma ek lashi viasta tumenge, mure kuch phral, mure pheia, tu kai akana ashunes. Aleluia. Da manca o Del duma ai da ma chaches ek vorba kai kamav te hulavav tumenca ando anav Isusosko, anda Nevo Testamento, anda Mateus kapitolo 22, ai kamav te phenav tuke, phrala, pheio, tu inke chi prinjandan le Isusos. E vrama inke chi getosaila. Nai inke zu spät, es ist nicht zu spät. It's not too late. Inke si vrema, inke trais ande vrema la milaki, ande Gnadenzeit, hai inke si tu vrema te primis le Isusos. Nai inke gata, nai inke phandado o vudar, o vudar inke puterdo lo, tuke muro phral, tuke muri phei, te primis le Isusos sar cho skepitori, aleluia. Ai kamav te dav tu ek istoria anda vorba Devleski anda Mateus kapitolo 22. Ai kote si e istoria. Mateus, Matthew, Kapitel 22, 22. Hai kote si ek istoria kai o Kristo hulavel la le manushenca. Hai adjes o Del kamel te del duma pa gada istoria kai cho traio, muro kuch phral, andre ande cho gindo, ande cho ilo. Kamav te phenav tuke, data Mateus 22 phenel e istoria, hai mai phenel data pale istoria sa ando Nevo Testamento, ando Lukas 14, pale pa gada Ereignis, pa gada buchi so kerdjila, Mateus 22, ai o Lukas kapitolo 14. Kamav te phenav tuke so istoria anda o Kristo katka, le manushenge te prinjanen sar si o raio le Devlesko, e amperetsia le Devleski, sar kerel o Del buchi. Ai dikh so phenel katka ando Mateus 22. Sas ek amperato, ai godo amperato thodas ek biav te kerel. Astarda te kerel ek biav, hai hurada sa i skafidi, sa i mesala, huradas la. Thodas e mai lashi mol opral, thodas o mai lasho pimo, mai lasho xamo, shukarda la sar mai de shukar. No, hai kana getosarda sa i buchi, phenel e vorba Devleski, thodas pe te tradel peske slugen, hai phendas lenge: akana jan, hai akharen mure gosten, akharen le manushen andre, ke o biav lo gata, gata e skafidi, gata e mesali. Akharen len andre, hai sar kai manglas o amperato, le sluge thode pe te akharen le manushen. Ai phenel e vorba Devleski, ke uni jene nas le vrema, trubunas te jan kai peski buchi, trubunas te jan te roden, te dikhen so keren, sas le mindik varekas ek vorba, ke chi biriv, chi biriv, chi biriv, na adjes, na akana, nai ma vrema. Nas le vrema. Ai phenel e vorba Devleski ke bares xolaila o amperato godo, ai trada mai data te akharen manushen andre. Numa sa goda istoria, ungefähr, sa goda istoria, vi ando Lukas mai pomenil la, o doktor o Lukas, ando Evangelium, ando Gospel 14, ai kote phenel inke vorba, tradas data, mai tradas mai data, hai phendas: no chi jan, hai akharen vi godolen, kai nas de anda gor akharde. Ke me kamav te akharav le pe muri pachiv, kamav te akharav le pe muro biav. Hai phenel ke akharde, avile but manush, ma but manush chi line peske vrema te aven. Sas le mindik vorba, hai phenas, na adjes, mai dikhasa mai angle, nai ma vrema akana, si ma but buchi te kerav, trubul te jav ande muro business, trubul te jav te dikhav ke mure shaveske lem bori, trubul te jav ke kindem shukar kher. Hai phenel o amperato, po ultimo data, jan akana, hai len le, hai thon zor, hai akharen le. Hai gele pel droma, gele pal bara, gele kai godi sas manush, hai pe zor te phenas aven, mangas tumen aven, aven ke o amperato akharel tumen pe goda pachiv. Hai phenel e vorba Devleski, ashun mishto, ke avile, hai pherdjila e soba. Aleluia. Hai adjes kamav te phenav tuke, phrala, pheio. Shai butivar ashundan ek vorba katar o Del o juvindo, katar servitora. Hai adjes kamav te phenav tuke, pa rig le Devleski, e gata la e mesala. Gata e skafidi. Gata e pachiv le Devleski. Ja le so bushol, si gata. O Kristo pa leski rig, pe cho skepimo, si gata. Vo avila de 2000 bersh pe gada phuv, muro phral, muri phei. Avila pe gada phuv, janes pala soste? Te rodel godo so sas xasardo. Te kerel gata godo so sas phago. So sas phago. Tu janes e istoria, muro kuch phral, de anda gor sar kerdas o Del la lumia. Sa e harmonia ke sas ando paradis Eden. O dushmano zumada le bezexesa te phagel goda harmonia. Hai o Del o juvindo manglas pale kodo harmonia te avel, o manush ta o Del te train andek than. Hai ferdi yek drom sas, ai kodo drom si o Jesus, o Shav le Devlesko, te pasharel amen pale palpale ka o Del o juvindo, haleluya. Hai adjes kamav te phenav tuke, phrala, pheo. Butivar shai ashundan e Vorba le Devleski. Butivar ashundan e lashi viasta. Hai butivar shai sas tuke, ai phendan: Na adjes, mai dikhasa, mai aver data. Nai muri vreama inke. Kana mai avela ma vreama, mai angle, kana mai phurovava, kana inke pa terno sim, pa terni sim. Mai musai te kerav mai anglal muro gav, musai mai anglal te kerav, muro traio te traiv. Adjes kamav te phenav tuke vareso, muro kuch phral. O biav kana avela, sar djanes tu ke vi mai but istoria, pa mai but riga sikavel pa biav ande Vorba le Devleski, vi ando Mateus 25, pa le 10 ternia, pa le 10 sheia baria. Phenel amenge Vorba le Devleski, kana avila o Rai, djanes so kerda? Las kodolen kai sas gata, ai phandada o vudar. Le panj aver kai nas gata avile, marde ka o vudar, ai djanes so phenen? Putren amenge, putren amenge! Hai o gazda kole biavesko, djanes so phenda? Djantar, ke chi djanav tumen, chi prindjanav tumen. Hai me adjes kamav te phenav tuke sar ambasador le Devlesko, sar Botschafter le Devlesko, kamav te phenav tuke, phrala, pheo, sar servitoro Devlesko: nai inke too late, nai inke pa pozno, sa inke si tu vreama te primis kole lashe Raies, le Isusos, ande cho traio, ke kodo Rai kerdas sa tuke gata. Kana o Kristo gela po trushul, phendas ek vorba, ai kodo vorba phenda: Dade, sa si kerdo. Pa rig le Devleski sa che si, sa kerdo, muro kuch phral, muri phen, pe cho skepimo, te shai les les, te shai trais les, hai ando djes kana avel o Kristo te lel peska khangera, te aves gata, te avel tuke than todino ando raio, ke Vorba le Devleski phenel ke o Jesus phendas: Me djavtar kai muro Dad, te lasharav tumenge khera ande muro Dadeski amperetsia. Ande muro Dadeske khera si but than. No than si dosta, muro kuch phral, nai musai te keres tuke gindo, avela ma than ando raio. Si than dosta. No kadi si e lashi viasta adjes kai o Del da ma te dav tut adjes, muro kuch phral. Than si dosta ande amperetsia le Devleski, si tuke than, muro kuch phral, numa tu trubus te les kodo than ande chiro traio. Hai adjes kamav te phenav tuke so trubus te keres: te primis kodole Isusos ande cho ilo, ande cho traio, ande chi familia, te phenes: Yes, Jesus, pachav ke tu mulan mange po trushul. Ke kodo Jesus avila de 2000 bersh, da pesko traio pala amende, djanes sar? Tode leske korona kangali, marde les 39 bichura. Phenel e Vorba Devleski, leske shora anda lesko mui tsirdenas avri, marnas les kashtesa, chungardo sas pala amende, mardo sas pala amende, po ladjav dino. Ai tode les te tsirdel o baro trushul anda Jerusalem, pa Via Dolorosa, dji pe plain Golgata. Ai kote pe Golgata karfonde les, tode les po trushul. Djanes so phenel Vorba Devleski? O Jesus, kai chi djanas katar chi yek bezeh, vo la o bezeh pe peste. Djanes kasko? Muro bezeh ai chiro. Muro bezeh ai chiro bezeh, phrala. Chiro bezeh, pheo. La les pe peste. Djanes sostar? Anda kamimo kai kamel tu, muro kuch phral. Kamel te avel les tusa pale palpale relationship. Kamel te akharel tu palpale. Avilas te lel tut andal bezeh, avila te lel tu, muro kuch phral, anda nekazo, avila te lel tu anda o eternal merimo, o merimo kai shoha chi getol. Te shai avel tu ek traio kai shoha chi getol. E kodo Jesus phendas: Sa si kerdo. Pa rig le Devleski, sar kai phenav katka istoria ando Mateus 22, e skafidi, kodo mesali, kodo biav kerdo lo, gata, hurado lo. Numa so mangel o Del si tu te les cho than, te aves. Ai willkommen san ando nav Isusosko. Dikh, pa kado programo adjes o Del akharel tut. Me dav ek lashi viasta: tu san welcome pe kodo biav. Adjes kamav te phenav tuke, ande but Epochen la lumiake o Del tradas servitoron. De opral de 2000 bersh kada viasta djal kai phenen: Aven, ke o Kristo akharel. O Jesus skepil. O Jesus del traio. Ande butivar, ande vreama, le Epochen, Geschichte, trada o Del. Ai vi akana kamav te phenav tuke, ande kado bersh 2020, mai data o Del zurales kamel te akharel manushen. Chi dikhes krugom so djal tusa, muro kuch phral, ande lumia? E ekonomia phadjol, e manush chi mai djanen sar te djan peske lovenca, le pachamasa, e khangera. Dikh so djal pe krugom tutar. Dikh so djal pe vi ande television kana mukes. Che bare katastrofi djan, paia shordjon. Adjes dikhavas so kerdila pe ande Australia, dikhlem kai phabula but vesh. Ja so penen ke 40 berš trubun, te šaj kerel pe pale, reagiran pale, te vužarel pe pale, te šaj baron pale sa kola bare veša so sas ande Australia. No dik če baro so kerdas pe katastrofa ande lumnja. Sa kado, lumnja, ja so sikavel ek semno, ke pašol, ke kada lumnja trubul te getol. Haj adžes si ma tuke laši viasta, ke kamav t'anzarav la tuke. Aj koda laši viasta bušol: primi le Isusos ande čo trajo. Pača ande kodo Kristo, o šav le Devlesko, kaj das pesko trajo pala tute aj pala mande. Haj adžes kamav te penav tumenge, kaj inke či prinžanen le Isusos, vi akana ando live, aj vi ando recording. Na gindi ke san ando recording akana, ke Del či biril te del tusa duma, o Del si kaj sas, kaj si, aj mindik si t'avela. Kamav te penav tumenge, te na primindine le Hristos ande tumaro trajo. Kamav te penav tuke, adžes si tu vrama, si tu bah. Haj Bibla penel, kodo so adžes biris te keres, na šude pe maj angle. Butivar sa kerdan kado: naj ma vrama. Sar kaj penel akala manuš: Naj ma vrama, Kristo. Naj ma vrama. Maj dikasa maj angle. Inke naj ma vrema. E vrema adžes si te primis kole laše Rajes. Aj kote kaj san kamav te rudžima tusa adžes, ando nav e Isusosko. Aj te san gata adžes te primis kole laše Isusos ande čo trajo. Naj musaj varesosko akto te keres, bare buča. Džanes so si? Feri jek rudžimo. Jek rudžimo pačamasko. Aj kodo jek rudžimo putrel tuke drom. Aj kodo drom bušol o drom le rajosko. Aj te kames kole laše Rajes te primis ande čo trajo, kote kaj san akana, terčo katar sa e lumnja, katar buča. Aj de ta tu gindo so kames te keres če trajosa. Tu haj o Del. Tu šaj pušes tu akana, sostar ame kada but zortas, sostar kadala but džesa keras Good News. Aj dži kaj Pentekoste, penav tuke sostar, ke halardam ke o Isus avel, aj sar kaj pena katka o pačivalo, o imperator: Anen le, ton sa zor. Na ke zor katka te las varesar pe zorate, numa kamas čačes te penas tumenge, o Isus pašol aj avel, haj trubun t'aven gata po džes le Devlesko. Kado si realitet, muro kuč pral, vaj ek trajo večno, vaj ek merimo večno, kaj šoha či getola. Haj amenge si anda amen, amare Rom, amenge si anda l' manuš, te raken o drom le Isusosko. San gata? Adžes kamav te penav tuke. Dik, konik naj paša tute, amborem. Sa si feri či familia. Sostar či pašos paša kodo Isus, kaj butivar akarda tut? Šaj akarel tu akana pervo data. Kamav te penav tuke vareso, kodo Isus mula. Haj amari doš kaj sas amen, de sar kerda o pervo manuš bezeh, o Adam taj Eva, pela koda doš pe sa le manuš. Ke Bibla penel, sako jek samas bezehale ande l' jaka le Devleske. Aj koda doš la o Isus pe peste. Če lašo amaro Raj, aleluja. Haj akana kote kaj san, te kames, panav če jaka manca. Haj me aj tu, rudžima tusa. Aj kado rudžimo te rudžisa les ando pačamo, šaj pačas ke o Del o žuvindo, kodo so kerdas tuke drom pe čo skepimo, kodo drom o Del si te putrel tuke adžes. Ando nav e Isusosko. Te kames, panav če jaka manca, pen Isus. Pen manca Isus. Ke vorba Devleski penel, so primisa če ilesa, če mosa, so pačas če ilesa, kada vi o Del si t'ašunel čo rudžimo, aj vi skepimo si t'avel pe čo trajo. Apo panav če jaka, pen Isus. Adžes avav angla tute, kada sar sim, sar ek manuš bezehalo. Pen manca. Prinžandem muri doš, ke bezehalo sim. Jertisar mange muro bezeh. Ke me pačav, ke tu mulan mange po trušul pe Golgata. Haj lan muro bezeh pe tute, Isus. Šordilo čo rat pala mande, te šaj vužarel ma. Haj adžes mangav te vužarel ma čo rat katar sa muro bezeh, katar sa muri doš. Haj primiv tut sar muro Raj haj muro skepitori. Av ande muro trajo. Haj pirav ma, Svinto Duho. Sičar ma sar te pirav vorta po drom le Devlesko. Adžes pačav, ke kale rudžimasa primisardan ma sar čo šav vaj či šej. Hay d'adjesara sim chi glata, hay tu Devla muro dad. Kamav tu, hay luvudiv tu sa mure trayosa. Amen. Kamav te penav tuke, te rudjisailan kado rudjimo ando pachamo, prala, peyo, shai djines, tu san shav vai shei Devleski. Ke e Vorba Devleski penel ando Yohanes kapitlo 1, 12, sode primisarde les, godolen da le o Del puchara, zor, foresh, te bushon shave hay sheya le Devleske. Aleluya. Ama kamav te penav inke akana le manushenge, inke godola kai primide aba le Isusos ande pesko trayo. Mo kuch pral, ker ki tu anda cho trayo, te si te dan rigate pa drom le Devlesko. Adjes kamav te penav tuke, e mila Devleski chi getosaila. Ke tu. Ke e Vorba Devleski penel ando pervo Yohanes kapitlo 1. Gado penav tumenge te na keren bezekh, numa te si te den ando bezekh, si ame rudjitori, ay godo si o Yesus, o Shav le Devlesko. Hay vo si kai vuzharel amare gada le parne. Te si te melardan che gada, kamav te penav tuke, pen: Yesus, vuzhar ma. Adjes akarav tut kai inke dan rigate pa drom le Devlesko. Si tu inke shans te kiis tu palpale, te boldes palpale, sar kerdas o shav o khasardo. Avdi palpale ka cho Dad cheresko, pen: Dade, yertisar mange. Ay te san gata, me janav ke tu janes o kamimo le Devlesko. Ay te janes, o ker, muk e lumia la lumiake. Tu pasho pasha Yesus palpale. Ke e Vorba Devleski penel: trubus t'avas vushtade po djes le Devlesko. Ay kote kai san, te kames, pandav che yaka mansa, tuke prala, tuke peyo, ke tu aba primidan le Yesusos, numa durilan lestar. Te kames, pandav che yaka, pen mansa gala vorbe. Pen: Yesus, adjes kii ma pale, hay yertisar mange muro bezekh. Yertisar mange ke durilem tutar, ke chi todem kan, Svinto Duho, ka cho glaso. Adjes mangav mange yertimo, ay mangav te yertis mange muri dosh. Ay mangav mange yertimo te dukadem manushen, Devla. Zhutisar ma te yertiv manushenge. Ay sichar ma, Devla, t'avav ek shav vai ek shei kai ashunel pe cho glaso. Nais tuke, Yesus, ke kames ma, ay gada vi me kamav tu anda sa muro ilo. Ando anav che Shavesko Yesusosko. Amen. O Del te svintsol tume, mure kuch pral hay mure peya, kongodi akanak ashundas kada vorba. Kamav te penav tumenge, sa gala djesa ji ka Pentekoste, adjes si inke mai ji katar, si inke 10 djes, ke adjes si o djes kai e gaje tode ando kalendaro, ke si o djes kai o Kristo gelastar kai pesko Dad. Ay de katar gado djes mai si inke 10 djesa. Ke 40 djes si sar o Kristo vushtilas. Ay mai si inke 10 djesa, atunchi perdjol o 50 djes, kai bushol Pentekost, Rusala, ay godo djes si kai trada o Kristo pesko Svinto Duho pe kangri. Da adjes kamav te penav tumenge, muro kuch pral, beshen zurale, beshen ande Vorba Devleski, beshen ando rudjimo, beshen ande unity le pralengi, peyangi, le servitoronsa, ay kote kai si kangri pasha tute, vai romani, vai gajikani, te nai romani, jan ande kangra, rudjin, luvudin o anav le Devlesko, rode le Devles ande cho ker, ande chi familia, che shavorensa, che romniasa. Hay beshen ando pachamo. O Del te svintsol sa mure pralen, sa mure peyan, ay kongodi sas adjes kate, vai vi ando recording ay dikena, te svintsol tume o Del, ando anav Yesusosko. Amen. Ay na bistren, hulaven gado video, ay traden les mai angle. God bless you. Bye.